Nekkini, Monsieur Salah Rachid, sɛiɣ yiwen usenfar, d nekkini, aql-i di Tala Ɛetman, je récupère tous les déchets yellan, ama d la canette, ama d le PET, ama d le plastique, ama tous les déchets. Actuellement, ssawḍeɣ sɛiɣ 1200 récupérateurs i wukud ala xeddmeɣ. Ala nxeddem avec plus de 300 villages ala ixeddmen le tri sélectif. Ala nxeddem avec 250 associations. Nekkni, mačči d ixeddamen i nettaṭṭaf, mais nxeddem la sous-traitance avec des jeunes, ad yili ama d afellaḥ, ama d, donc, tella, ad neṭṭef, tella la canette tcewweh akk la Kabylie. Ass-agi yewweḍ lḥal ttmiwaten lɣaci s lemwas fell-as. Miwaten des jeunes s lemwas imi leqqḍen la canette-agi bac ala tt-nettaɣ 10 alaf i kilo. Donc ça encourage les jeunes à ramasser tous ces déchets. Ama d, akken i d-nniɣ, ama d taqerɛet n waman, ama d tous les déchets. Ayen i d-iwwin nekkni ad t-naɣ fell-as. Nxeddem diɣen la sensibilisation en collaboration avec l'université Mouloud Mammeri, llan, ad ten-cekkreɣ aṭas, snerreɣ tajmilt aṭas, axaṭer on a sillonné pratiquement tous les villages de la Kabylie. Asmi tt-id nkumaṣi, nkumaṣi-tt-id, c'est la région n At Yeǧǧer, di Buzgan et tout, d Saḥel. Umbeɛd, nxeddem yid-sen. C'est des étudiants et des étudiantes i wukud nxeddem. Il y a des profs d'université i wukud nxeddem. Donc, nekkni, ass-agi-na, nessaweḍ, nejmeɛ akk les déchets n la Kabylie. Yiwen ubrid, asmi nexdem l'exposition di la maison de l'environnement Tizi Ouzou, yusa-d le ministre, nniɣ-as, Monsieur le ministre, actuellement, des présidents d'APC ttxelliṣen des millions de dinars pour enterrer des millions de dollars dans des CET. C'est un crime économique. Donc, ass-agi-na, ma yella nessaweḍ, nejmeɛ akk les déchets-agi, llant tlata lfaydat. Win ara t-id-ijemɛen yesɛa lfayda. Tawennaḍt tesɛa lfayda, u nekkni diɣen nesɛa lfayda. Ass-agi, la canette, nessaweḍ ala tt-neznuz i lluzinat. Nxeddem les lingots d'aluminium. Les lingots d'aluminium-agi i neznuzu ama d lluzinat, ama di Sṭif, aql-aɣ en négociation pour la fabrication de moteurs. L'aluminium-nni neznuz-itt pour la fabrication des moteurs. Ha-tt-a yeɛni ass-agi ur ilaq ara ad nɣanef-it iḍumman, axaṭer c'est une mine d'or. Aɛṭiken ṣṣaḥa, ad rreɣ tajmilt tameqqrant i l'association-agi i organisent le festival-agi. Ncallah, tuddar nniḍen ad ɛandent i lkul i wakken ad tizdig twennaḍt, u yeɛṭikum ṣṣaḥa. Merci. Nekkini,